Shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken nòn:wa? Né: ki' òn:wa wenhniserá:te' nek tewakatonhwentsó:ni akathró:ri' ne kí:ken owén:na. Ka' shí:ken. Ka' shí:ken. Ka' shí:ken. Né: ki' né: kén:ton "We'll see". Expression wáhi thí:ken nè:ne expresses that something may happen and we'll have to see if it does. Ka' shí:ken. Tánon' ótia'ke eniè:ron ka' sí:ken. Ka' sí:ken. Tóka' ni' ka' shí:. Ka' shí:. Akwé:kon tkaié:ri wáhi. Í:se' ki' enhsanónhton' tsi niká:ien' enhsátste'. So né: ki' né: kén:ton ne kí: ka' shí:ken oh ní:ioht. Ka' shí:ken oh ní:ioht. Né: ki' né: "We'll see how". Ka' shí:ken oh ní:ioht. Sok nè:ne kèn:'en. Ka' shí:ken oh nontié:ren. Ka' shí:ken oh nontié:ren. Né: ki' né: "We'll see why". Ka' shí:ken oh nontié:ren. Sok nè:ne kèn:'en. Né: ki' né: ka' shí:ken oh neniá:wen'. Ka' shí:ken oh neniá:wen'. Né: ki' né: "We'll see what happens". Ka' shí:ken oh neniá:wen'. Sok nè:ne kèn:'en. Ka' shí:ken ónhka eniontkwé:ni'. Ka' shí:ken ónhka eniontkwé:ni'. Né: ki' né: "We'll see who will win". Ka' shí:ken ónhka eniontkwé:ni'. Sok né: kèn:'en. Ka' shí:ken tóka' iohsnó:re èn:rawe'. Ka' shí:ken tóka' iohsnó:re èn:rawe'. Né: ki' né: "We'll see if he arrives early". Ka' shí:ken tóka' iohsnó:re èn:rawe'. Sok né: kèn:'en. Ka' shí:ken ka' nón:we ieniakó:ti'. Ka' shí:ken ka' nón:we ieniakó:ti'. We'll see... Í:i ki' wa'tkatewennawén:rie' thí:ken. "We will see where she throws it to". Ka' shí:ken ka' nón:we ieniakó:ti'. Sok ne kí:ken kwarihwanontón:ni, oh ní:tsi í:se' enhsátste' ne ka' shí:ken? Takwahró:ri, takwana'tón:hahs.